Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Москваын «Единая Россия» партилэн 15-тӥ ӧтчамез ортчиз. Эскерем ужпумъёс пӧртэм вал. Праймериз, пенсиос, кулэяськись семьяослы юрттэт, школаосты лэсьтон, гурт возёсъёслы сётӥськись кредитъёсъя капчиятонъёс. Съезд кык нунал ӵоже ужаз. Депутатъёс пӧртэм площадкаосын шугъяськытӥсь юанъёсты ӝутэм сяна, чектонъёссэс но кельтыны быгатӥзы. Соос туж пӧртэмесь вал. Кыл сярысь, тазалыкез утён площадкаын «Земский доктор» вӧзы «Земский фельдшер» программаез кутон сярысь вераськизы. Нимысьтыз юан ӝутэмын вал эмъюм страхования. Со котькуд висисьлы эмъюмъёсты дун тырытэк рецептъя сётонэн герӟаськемын. Тыро-пыдо вераськон пӧрмиз гурт удысъя площадкаын. Татын чузъяськем тужгес но шугъяськытӥсь юан — кредитъёс. Банкъёс туж бадӟым процентэн сёто асьме гурт удыслы. И татын юан ӝутэмын вал 5 процентэн гинэ сётон ласянь. И тӥни кызьы шуиз министр сельского хозяйства асьме Россиысь, матысь дыръёсы асьме Россиысь кивалтэт кутыны кулэ постановление, кудӥз как раз луонлык сётоз 5 процентэн кредит. Верамын вал, экономика ӧрын секыт югдур шоры учкытэк азьланьтӥськоз чагыр эстӥськонэз гуртъёсы кыскон уж, мерлыко юртъёсты ӝутон, сюресъёсты выльдон-лэсьтон. Дмитрий Медведев, партилэн кивалтӥсез, пусйиз: куштӥськыны уг луы кун учреждениос ӝутонлэсь, чиновникъёслэсь уждунзэс будэтонлэсь. Но пенсиос но куд-ог мукет мерлыко тырӥськонъёс одно ик йылтэмын луозы. Озьы ик пусъемын вал: кун юрттэт вуыны кулэ зэм но ёрмись семьяосы. Соин со нимысьтыз лыдъяськоз. Палэнэ уз кыле лэсьтӥськон ӧр но. Кутскем арын быдэс кунын выль школаос ӝутэмын луозы. Съездэ люкаськылон эшшо одӥгез муг — со праймеризэз ортчытон. К организации нужно этого процесса отнестись максимально ответственно. На федеральном уровне подготовка идёт уже со второй половины 15-го года. Я призываю ещё раз региональные отделения включиться в эту работу по-серьёзному. Парти пушкын куара сётон ортчоз 22-тӥ куартолэзе. Али вераськон мынэ дорамы оргкомитет кылдытон но ужез тупен-тупен радъян сярысь. Самый главныез, наверное, татын, что любой адями, кинлэн ӧвӧл судимостез, кин мукет партиын состоять уг кары, быгатоз пырыны в качестве кандидата со праймеризэ. Воштӥськон луыны быгатоз куара сётӥсьёслы но. Вераськон мынэ бюллетеньёсты кык кылын, удмуртэн но ӟучен, печатлан сярысь. Лена Слесарева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Россиын нуналлы быдэ 15 выль предприятиос но 20 нимаз ужбергатӥсьёс кылдо но ужаны кутско. Туннэ ужбергатонлы юрттэт сётыны быгатэ кун. Али выт тыронъёсты кулэстон понна катрадлыке воштӥськонъёс пырто. Соосты улонэ пыӵатон понна шонер лыдпусъёс кулэ. Соин валче Росстат покчи но шоро-куспо ужбергатонъя кылем ар понна йылпумъянъёсты люка. Вавож ёросын лыдъян-чотан пыр 66 покчи но 242 нимаз ужбергатӥсьёс потыны кулэ. Гожтэтъёс ваньзылы ысъямын, но статистика ёзэтын ужасьёс шуг-секытъёсын пумиськоно луизы. Ужбергатӥсьёс выт бичан службае мукет яке юри сураса телефон номеръёсты сётылӥллям. Соин унозэ шедьтыны уг луы. Та нуналлы отчётъёссэс ог 15 процентэз гинэ предпринимательёс ыстӥзы ай. Нош покчи ужбергатӥсьёс солэсь но ичи. Йылпумъянъёссэс сётыны 1-тӥ оштолэзёзь дырзы вань ай. Адямиос, наверно, мне кажется, курдало, что лишний цифра сётозы, лишняя информация сётозы, а хотя и статистика тӥни со цифраоссэс, именно конкретно персональный данныйёссэс дальше уже не распространяет. Мы даже и не имеем права соос сётканы ми, потому что подписываемся о неразглашении. Куазьлэсь вошъяськемзэ ӧз чидалэ шаерысьтымы сюресъёс. Асфальт быре отын, кытын со одӥг полэс гинэ вӧлдэмын, яке кытын кемалась ини тупатъямын ӧвӧл. Сыӵе шекъёсты шараязы транспортъя но сюрес возёсъя министерствоын ортчытэм нимысьтыз эскерон ужъёс. Кызьы пусйиз элькунысь сюрес возёсъя но транспортъя министр Виктор Вахромеев, 2-3 ар талэсь азьло тупатъям асфальто сюресъёс куазьлэн вошъяськемезъя ӧз пилиськылэ. Ӧз чидалэ асфальтлэн сыӵе люкетъёсыз, кытын гопъёс гинэ ӵоктамын вал, но 10-15 ар ӵоже выль асфальт вӧлдэмын ӧй вал. Туэ сюресъёсты выльдыны но лэсьтыны кылем арын быдда ик коньдон висъямын — 4,5 миллиард манет. Но со уз окмы, матысь толэзьёсы министерство тырмисьтэм люкетсэ шедьтыны кулэ луоз. Удмурт кылъя но литературая улосвыл куспо олимпиадалэн йылпумъян люкетэз ортчоз туннэ Кузебай Герд нимо гимназиын. Отчы туэ шаерысьтымы но бускель элькунъёсысь 170-лэсь трос нылъёс но пиос пыриськозы. Ваньзы соос ас улосъёсазы та тодметъёсъя визь-сынанъёсын вормисьёс луо. Кызьы ивортэ дышетонъя но наукая министерствоысь йӧскалык дышетонъя ёзэт, туэ литературая тодонъёссэс возьматыны мылкыд каремъёс миым сярысь тросгес. Тодады вайтом, туэ кыкетӥ арзэ удмурт кылъя но литературая тодонъёсты нимаз эскеро. Бадӟым удмурт диктант туэ 16-тӥ оштолэзе гожтом. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания вань мылкыд карисьёсты ӧте удмурт кылын шонер гожъяськыны быгатэмзэс эскерыны. Диктантлэн текстэз лыдӟемын луоз радио пыр меӵак эфирын. Ужрадлы дасяськон матысь дыре кутскоз ни. Туэ рос-прос басьтӥськом та уж борды, диктантозь трос на дыр, и нимаз ортчытыны малпаськом на дасяськон улсын. Со луоз янгышъёс бордын ужан, акция выллем луоз, со интернетын ортчоз. И озьы ик удмурт кылын гожъяськон правилоосты тодэ ваёнлы сӥзем нимысьтыз вакчияк роликъёс но лэсьтылом, «Мынам Удмуртие» радиоын чузъяськозы соос. Бадӟым удмурт диктант туэ витетӥзэ ортчоз ни. Грамматикаез эскеронлы сӥзем ужрадэ нимысьтыз текст гожтӥське. Удмурт филологи факультетысь ӧнерчиос сое диктантэн куронъёсызъя тупато, бӧрысь асьсэос ик эскероно дунъет сёто, балъёс пукто. Ужъёс туэ но котьку сямен ик кутӥськозы почта но интернет пыр. Шаркан ёросын удмурт лулчеберетъя йӧскалык центр усьтӥськиз. Со интыяськиз Быги гуртысь культура юртын. Удмурт чеберлыкез азинтон удысын устолыко ужамзэс лыдэ басьтыса, сыӵе инлык сётыны мылкыд кариз ёрос администрация. Центрез усьтонэ вуылӥз Юргис Алексеев. Быги лулчеберет юртмес бадӟым шыкысэн ӵошатыны луоз, кудӥзлэн ӧсэз котьку но усьтӥськыса улоз. Быги гуртын удмурт лулчеберетэз азинтон ласянь уж кемалась нуиське ни. Кинлэн ке куремезъя ӧвӧл, быгиос асьсэ мылкыдзыя тыршо. Удмурт сям-йылолъёсты утё, нылпиослы пыӵато. Валлян арын Быги финн-угор шаерлэн шоркарез луылӥз. Со дырысен гуртын финн-угор сиён-юонъя «Быг-быг» калык куспо фестиваль арлы быдэ радъяськылыны кутскиз. Огъя вераса, уж адӟем карымон пуктэмын. Пичиос но, арлыдоос но ваньзы огкылысь ужало. Та апайёс гинэ ик уг шумпото, та пинал агайёс но, пинал апайёс тросгес дыр шумпото, малы ке шуоно, соос тӥ вӧзын улон шоры мукет сямен учкыны дышетско. И соос точно тодско, что алама адямиос уз луэ, и соку ноку уз вунэтэ удмуртлыкзэс тӥледлы луыса. Ёросын удмурт лулчеберетъя нимысьтыз центр усьтыны кичӧлтонэн потӥз ёрослэн тӧроез Василий Муклин. Угось Шаркан ёросын 80 процентлэсь ятырез улӥсьёс удмуртъёс. Соин ик таӵе ёзэслэн кулэлыкез валамон. Вунэтӥськом ини удмурт калык культураез. Соин ик татчы калык лыктэ но тодазы ваё азьло удмурт калыклэсь культуразэ, адӟиськом сцена вылын, кызьы азьвыл со лэсьтӥське шуыса. Центр ёросысь культура учреждениослы методикая юрттэт но сётыны быгатоз, нош быгиослы вань мае возьматыны. Табере ми финн-угоре потӥм бере, котькытӥ ветлӥм, адӟим ини, милемыз но учкиз ини, урод кыл нокытын но ӧз вералэ, уродэн ми асьме дормес ӧм возьматэ, элькунэз но котькытын, кытчы гинэ мед мын, кытчы гинэ ум мынӥське, ми котьку шуиськом, ми сыӵе гинэ пичи, пичи гинэ элькунысь но, ещё элькунын сыӵе пичи гуртмы вань на, кудзэ туж зол яратӥськом, и мон котьку шуисько, ми туж бадӟым патриотъёс пичи гинэ дормылэн. Удмурт лулчеберетъя центр усьтӥськемен быгиослы быдэс ёросэз сьӧразы кысконо луоз, ужзы трослы йылоз, но солы соос дасесь. Трос пӧртэм ужрадъёс пиналъёсын но, егитъёсын но, мӧйыосын но, со озьы ик азьланьтӥськоз, но со борды, наверно, малпасько, озьы ик тросгес но тросгес, пушъёс но пушъёс, йылоз но йылоз удмурт лулчеберетмес азинтон бордын ужъёс но ужрадъёс. Быгиын лулчеберетъя центр усьтӥськон ёросын удмурт культуралы сӥзем месячниклы кутскон сётӥз. Матысь толэзь ӵоже ёросысь культура учреждениосын пӧртэм ужрадъёс ортчылозы. Георгий Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь лулчеберет удысын тыршись коллективъёс адӟытонлы дасясько. 17-тӥ оштолэзе «Театр о вере, надежде и любви» вожвылъяськон фестиваль ортчоз. Ужрадэ пыриськисьёс пӧлын Пичи Пурга ёросысь Бобья-Учаысь «Тугоко» театр но. Коллектив ӝыны даур пала ужа ини. 2014-тӥ арын «Театральные встречи в провинции» Россиысь фестивале вуылӥзы. Элькун вожвылъяськонъёсын, смотръёсын но котьку нырысетӥосыз пӧлын луо. Куинетӥ степенья лауреат луим по республике «Барак» нимо спектаклен. Сое мон ӟуч кылысь берыктӥ ачим. Туэ нош ик тани со авторлэсь ик, Ася Котляр, шедьтӥ мон со авторез. Сыӵе умой пьесаос гожъя улон сярысь. Вот мон нош ик солэсь туэ берыктӥ пьесазэ. Со пьеса бордын али ужаськом. Ӵукна иворъёсмы ваньмыз, учке милемыз ӝытазе. Ӟеч луэ.